Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Чна лугьун авурди, лугьун хъийиди, чи районда социальный рекьера, экономикадин рекьера хъсанвилихъди еке тир дегишвилер кьиле физва. Гьа са вахтунда агьалийрин патай наразивилин месэлаярни амукьзава. Икӏни са адетдиз элкъвена хьтин карни, вуч хьайитӀани, гьи хуьре, гьи куьчеда хьайитӀани, тадиз арза физ агакьарзава райондин администрациядиз. Гьа ихьтин са месэла ингье Агъа СтӀалрин, Къазмайрин хуьрин агьалийрини чпиз газ авач лагьана арза авунва администрациядиз. И газ тахьунин себеб вуч ятӀа чаз лугьуда и районда кардик квай газдин карханадин старший мастер Славик Зиядуллаева. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Газ тахьунин месэла ихьтинди я. Чи районда газовый линияр авайди 400 километрдилай виниз, а гьабурукай почти 6 километрни зур ава и подземный, чилик квай газопровод. Чилик квай газопровод эцигнавайди я 88 лагьай йисуз, 1988 лагьай йисуз. Ну, гьалай кьулухъ чи обслуживание, адан собственникни язвайди я Даггаз. Ну, и къенин месэла ихьтинди хьанва, накь чи слесарди обход авур вахтунда акунва идаз, и Агъа СтӀалдал, в районе детский сад Чубаровдин, и Жаруллаев Мураддин гьаятда газдин линияда газ акъатзаваз, газни акъатзава лап тайишсуз формада. ГьакӀ ина экуьнахъ атана чна газ линия, главный аварийный яз, тахьана хьи чна газ агалдай вахтунда халкьдиз хабардар ийизвай, телевиденида гузвайди, ну, и сеферда аварийный отключение хьана, чавай вахтунда хабар ийиз хьанач, экуьнахъ ана главный аварийный отключение авуна, исятда чна ана кӀвалахзава, и зегьмет чӀугвазва. Газдин линияр вахтунда чавай обслуживать жезвач, вучиз лагьайтӀа ингье гьаятрай фена, исятда къе чун мажбур хьана тарар акъудуниз, муькуьдуниз. Чилер гудай вахтунда гьа линияри чи охранный зонаяр авайди, особенно подземный газопровод высокого давления, гьар патай 6 метр охранный зона для обслуживания, для ремонта, для подъезда техники туна кӀанзавайди. Ну, гьабур авач, ана икӀ гуьнуькара тахьуй, вири ина агъуз газопровод хьана заселённый частда, гьавиляй ихьтин случайни жезва. Ну, и месэла чна алат гана хьана хьайитӀа къе кьейиз алахъда, чав техникани гва, вири чи работникар атана кӀвалахзавайди я. Гьа, вопрос. Инал куьне лагьайвал, яшайишдин кӀвалерин патав гатӀуз фенва, им патар ихтияр ава, ва туш? Ва, туш, гьабур 6 метр гьар патай туна кӀанзавайди я и газопроводдин патахъай. И Къазмай Къасумхуьрел даже атӀа Совет, Сулейман Стас вучиз гьа тупикра кӀвалер эцигна даже газопроводдал. Са шумуд сефер чна арзаяр кхьенвайди администрациядиз, прокуратурадиз, чи вышестоящий организацияриз, муькуь акт обследования газопровода къалурнавайди, что нарушение охранных зон физва лагьана, ну, гьелелиг са мерани приниматьнавач, аваз. Муькуь тир халкьдиз икӀ кӀвалахчида хьана лугьун хьи, газ атанвайди. Чилер гудай вахтунда, пайдай вахтунда чир хьана кӀанзава хьи. Амма советрин, муькуь идарайрин чӀехибуру чир хьана кӀанзава, чилер пайдай вахтунда ина агъуз газопровод фенвайди. Фенвайди, им са хуьр хьиз туш, исятда къенин юкъуз вири Герхан совхоздилай башламишна Сардар хуьре кьван вири хуьрер хкатнава. Къе пака куьне кӀвалах куьтягь туш. Аллагьди вид, Аллагьди вид. КӀвалах аквазва гзаф ала, метрдилай кьван лагьай деринда ава турба. Авайди. Къе пака Аллагьди вид куьтягь туш.